Shvngpè svng pà mvrá dèni vrá dvkvt pvlacè nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà Yohan dvbùshv̀ng mòngkà chutut 30 cì kèní 35 cì hø mònggà svng tashìlv́m wàí. Yesu nø gønshaq zidòng mvdø̀ng í we. Wekvt angmaqí ang svng, wedø ínì nøngmaqí yàngì nø nà svng kv́mlv́m dvpvt kapà shálv́m mvshv́l pvrá èwàò nìma, pá tiqpv̀n èwàò nìma, kàru taq angí muqlàng kèní zidòng angmaq svng zí yv̀ngà wa nø vrū yv̀ngà dø nøngmaq vkup vkvng maq nø rvgaq mvgōng móng ø mvnà zidòng v́m yàngì a lòe. Wekvt Yesuí angmaq svng a lòe nø ngàí kàdø̀ng vlvt nìní, muqlàng kèní zidòng èzí yv̀ngshà pè nø Moshi mìí, muqlàng kèní zidòng mvdø̀ng lòng èzí yv̀ng pè nø ngà vpè mv̀ng íe. Kadø íe wani muqlàng kèní lashì daqì nø rvgaq tø̀m vsvng kaq gønshaq dvcúnnaò pè wepè nø gvray ang zidòng íe a lòe. Wekvt angmaqí ang svng vkvng pèá, akvt kèní nø zidòng we lòng nøngmaq svng mànarnar èzíshà lè a lòe. Wekvt Yesuí angmaq svng ngà nø gønshaq zidòng lòng ǿngàe. Ngà kaq dira vsvng we gǿ nø kadvgvp gø svrí mvshì lòng, ngà svng kv́m gǿ ang gø dvcì lvpat màbv́l lòng a lòe. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm vchvng ma dèni tá bǿshà mòngkà taq Kangpe Yesu nø gønshaq zidòng mvdø̀ng ǿngàe wae. Kangpe Yesu Kristu svng kv́m gǿ nø dvcìcì màbv́l lòng, Kangpe Yesu svng kv́m we kagǿ gø kadvgvp gø svrí mvshì lòng wae. Gvrayí nøngmaq pvlacè nònggùn kv́ng we v́mlv́m èzíshàe. Muqlàng kèní lashì daqì nø rvgaq tø̀m vsvng kaq gønshaq dvcúnnaò pè wepè nø gvray ang zidòng íe. Yv̀ngò nø kv́m we mvdv̀mø, mvyv́ngshì nìgø kv́m we nø té kø̀mzøp we, yalòng nø té ngv̀ng døng we íe wa nø dvshvt we íe. Dèni mòngkà tá bǿshà we pèmè vnvm vchvng maq shvngbeí gvray mòngzø̀l lòng vtoshì lè lún nø shvngbe kaq svng oqà